يالله بوبرين، 5 دراهم. آ سي حسن. A Si Ḥasan. Cek d Si Ḥasan? Cek d Si Ḥasan? Lhiwayat, qa di Nnaḍur. Deɣya, deɣya a Ḥasan, nkemmel. Lhiwayat, qal qcariya, ac kismi? Ṣafi Ḥasan, kemmel taqmijjat, ca a teswed? Uhu. Ad teswed atay? Uhu. Ad teswed lqehwa? Uhu. Lkas n waman? Uhu. إيوا سي حسن، الله يرحم والديك، قولي له ما شامبان. Ana nuri-k ssuq inu, wa ɣari da ṣaḥbti g Nnaḍur. Mec ma ḥeqq ɛla, a Si Ḥasan, cek d anaḍur a Si Ḥasan, الله يهديك. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. Saḥqar a Si Ḥasan. Cek d lfennan? واش شريف؟ واش وانا كذا، واش كان كاين شي فنان g Nnaḍur? Uhu. Cek d anaḍur a Si Ḥasan? Uhu. Si Ḥasan. نعم. Arigalu a Si Ḥasan. وفي الحقيقة زعما، واه، هاديك تهير لي غا سي حسن. العظيم الله سيدي، بلا زعما. Wa Si Ḥasan, mliḥ ca, labas, kulci mliḥ? Wa Si Ḥasan, cḥal teqqned a Si Ḥasan? Cḥal teqqned? 56. إيوا، ديال 60 هادي ستمغ آ سي حسن. Ɛla lḥal, maci muckil. Wah. Ini-d beɛda, ma d ak isem? Muḥemmed. ما أنت مزيان؟ Nnaḍur. Aw tɛetrec Muḥemmed zi Nnaḍur. Barek, merḥba bik dari, ɣemmas lqehwa. Cuf a Si Muḥemmed, a nesi-d leḥwayej, a settmeɣ, settmeɣ. معليش، معليش، هاد الكرامو. رجعتنا وين أتكشف هنا، مخدنا، والله. وين عارف، الحوايج، السي حسن. A ten ɣa nawi leḥwayej, a ten ɣa nawi leḥwayej, lkrasa. Ṣafi a Si Ḥasan. Barek a Si Muḥemmed, 66000 merḥba, ɣemmas nneɣ was narzu. Neccin d cceɛb lwaḥid, irifiyen, iggʷaren di lwesṭ n webrid. Mayemmi? Laḥeqqac qa mi d aneɣ qqaren lwalidin nneɣ: ruḥ, a kenniw yarr Arebbi ɣar webrid. Tiwyed lfikra? Tiwyed lfikra? Laḥeqqac ṣḥab n jjuṭiya d rjimi ɣanuya ɛemmaren-aneɣ marra sirat. Ha timecḍin, ha tiɣemdin, ha tilulucin. Ha timeqyasin, ha lekḥul i tiṭṭawin, qa rebbi tiyuda i temɣarin. Ad tafed bnadem yeggur di ccariɛ, yettwara ɣir lkemca n yiwdan, marra iwdan. Wenni ɣa da fi bit snin hada cafa. Yezzgu ɛla hadi cafa s uḍar. Ad tafed ijjen itxeṭṭa zzegwa, yemneɛ zzegwa, wenni qqaren-as: بالصف مع بعض. Di lxarij, ad tadfed ssuq, tjarred, tɛemmared days leḥwayej, teggured a tmenɛed fila. Fila, qa d bnadem muḥtaram, ad yemneɛ fila. Zid, zid. A d-yas ijj umeɣribi, ixewweḍ lqaḍiya. Ameɣribi qa di lwesṭ, tkarrut. Itbaɣez, itbaɣez, itbaɣez. A si flan, ɣarneɣ da lqanun. Ɛqeb ɣar uneggar, ɛqeb ɣar uneggar. Tuɣa di lwesṭ, ɣa tafed bnadem itxeṭṭa zzegwin, ittam ɣars. Aw dmi menni, aw dmi menni. Hak leḥwayej, hak. Witi, witi, witi. Wami cyuɣin. Iwa ksi, haya lmexzen. Ad ijmeɛ kulci, ad yarwel. Teṭṭfa ma ɣars. Aya rah dmi ɣa, dmi qac ɛlih dak ssurɛa. Asini, imur lweqt neqqim. Wellah leɛḍim ila muṣiba. Necc min d-ayi itɛjiben di leswaq nneɣ, d ca n iɛeccaben. Hadik d ict n tḥarqet. Ad t-tafed yeqqim di tmurt. A wenni di illa buzellum. A wenni di llan ifurawen. A wenni di illa ḥebb ccbab arqiq. Hada win men yuḥla. A wenni ihers uɛrur. A wenni ihers buzellum. A wenni d-ijja iweṭṭu d zzal. Ddwa ɣari. Qa ttslim, ttslim, ttslim. Fi wsura nni ixeṣṣ a nili marra. Ɣari dyas. Ana ggeɣ ssabab. Dawi lmeryuḥ ɛla Llah. Aqac ddwa wa ma yfeqqeɛ. Dawi lmeryuḥ ɛla Llah, dawi lmeryuḥ. Ɣa t-tafed ict n tɛemmast n lekric, iḥekk dayes ci ḥaja, maci neqqar-as ddwa. Buzellum. Qa d ddakatira, d lfalasifa, d iḍbiben, d tifirmirut, marra. Rbiḍa nsen marra rzun x ddwa n rumatizm, wa t-ufin. Netta ɣars ddwa s 6 duṛu frank. وشكرا، شكرا، شكرا. ياك. لا، لا، شي خير، والله. لا، مش تشتي غير السي حسن، والله. سيدي، بلا حق الباب، بلا خطر. Lhindi, tessned cwayt ma frat tsawled? ज़िंदगी मोहब्बत। नहीं, ज़िंदगी मोहब्बत। Ih, ac benɛrec Disco Dancer a Si Ḥasan. Ini-d kra n Disco. إيوا يالله، نشد من عقل. يالله، نعاود. Cek a ṣaḥbi. Skn-ayi-d lfeṛja. يالله، زيد. صافي، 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 صافي. وصافي، صافي. نكمل. صافي. Xac a Si Ḥasan, xac. Ani tini ɣina ma xim xzina ɣir ttẓun. Acku wa ra tṣewwer, skit senk hakka, skit senk ɣila. Ayt ma ysmeɛ u da ters Muḥemmed. Barek, merḥba bik, ɣemmas lqehwa. Tuɣa qdim n zzman, tuɣa a tessiɣed ttilfaza, ɣa days tafed: أنا أحبك. أنا أحبك، إن قلبي يتقطع عليك كالدلاح البارد. لا، لا، سيرجيو، أنا لا أحبك. لا، سيرجيو، أنا لا أحبك. أنا أحب كريستيانو رونالدو. La, rexxu a tessiɣed ttilfaza, ɣa days tafed: خوليو، راني سخنت لك الماء باش توضا. العظيم إلا مصيبة. Nhar nni udfeɣ-d, ad tesliɣ i yemma tesɣuyyu. Ikkar ɛla cciṭan, lmat tmenɣ ak baba niɣ. Yemma tekɛa, tekɛa. Usiɣ-d ufiɣ, mec mumkin, ufiɣ-t tessawal ak xatti. Alu. Teslid min yegga Si Lbehlul? Yuca i Farida. Qa wellah leɛḍim ila tejja days Kamal mlayen, ḥma a t-yeksi. Dommage, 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 wa ɣari bu nnemra, tili ɣriɣ i Si Kamal. Tekɛa yemma, tekɛa d baba. Nniɣ-as: Llah yerḥem lwalidin, qa rezzuɣ ad farjeɣ cwayt. Rezzuɣ ad farjeɣ cwayt, ṣaḥ. Awi-aneɣ cwayt ɣar lebḥar, cwayt ɣar lɣabet, cwayt ɣar Gurugu. Nniɣ-as: baba. A c-awyeɣ ɣar Gurugu. Nniɣ-as: ccmat, ksida mnu Si Kamal ktaɛ zzit lqaḍiya, wa c-ttawyeɣ ɣar Gurugu. Wellah ma bda, ɣa neqqim da. Wa hiya d tta. Qa necc ttesmeɣ zi Kamal, mec yiwy-ayi ɣar Gurugu ya. U nhar-a niwy-awem-d ict n ccexṣiya meɛrufa, lyum tit. Hada xyu ci ḥaja fekra x ttilfaza. Di laflam nneɣ, ttilfaza. U ccexṣiya-ya meɛrufa, u tmenniɣ xas tṣeffqem. Marra ijj uqubrit ɣa yeḥḍa. Ict n tṣeffiqt tameqqrant. Nhar-a wi ɣa umt. Tawɛkum. Trmit-k a Muḥemmed zeg Nnaḍur. Ca ɣa tneqzed, ca ɣa tneqzed. A c-nawi ɣar ijj unaḍur, ckun neqqez ɣari tani. Awa lmuhim d cadeau. Wah, cuf, a c-iniɣ. Wah ya weddi, wah. Wah ya weddi, wah. U teqqen Titanic. Abarku, abarku, abarku. Lmuhim cadeau lli tfitati. Ci bac taqmijjat a Si Ḥasan. Taqmijjat tfiti, texḍared cadeau. Wah. واه، غادي قال خلاص. Mi ma ɣa min kif? خلاص، اسكت، سكت، سكت. شكون سكت؟ Iyyah. ابن عمي. Barek, merḥba bik darna, ɣemmas lqehwa. Ɣemmas nneɣ was narzu. Ayuz nnek a Si Muḥemmed zi Nnaḍur. Ar ddur yaḍni, إن شاء الله. Yexs-aneɣ Arebbi a nẓur yaḍni. Barek, merḥba bik.